Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini melengkan jema ulak ku Tuhen, disampaikan oleh Tengku Bedul, Abdus Samad, ari Pasir, ari anggota Majelis Adat Kabupaten Gayo Lues. Sawah kite, Tengku Reje. Iya. Terima orang tua, ari kite kemana lah tadi ini? Betul. Keras pora. Tengku Reje, kami nge sawah. Nge rempak sama ke rum kite, nge sawah kami besilo. Tengku Reje, kami nge sawah. Nge rempak sama ke rum kite, nge sawah kami besilo. Rum ijin Tuhen i lan dene kami gere sanah-sanah, Tengku Reje, kami nge sawah. Gi ara mupecah labu i berjege, nge sawah kami besilo. Beden selangke gi sanah pe kami mah, Tengku Reje, kami nge sawah. Ke bies matah gi ara i ranting ni kayu, nge sawah kami besilo. Nge tulu lo kami beperah-perah, Tengku Reje, kami nge sawah. Pay rendah pe gi penah mubunge, nge sawah kami besilo. Ken pekekit nate pintu ay taringen beperengah, Tengku Reje, kami nge sawah. Cume sino ni umah nge tarin peteri bensu, nge sawah kami besilo. Ujen berasal angin berusul, perbueten muasaliah, peri mubatang. Basa asal ni peri, ujen berasal angin berusul, perbueten muasaliah, peri mubatang. Kena ara sinte terbagi roa bagi. Pertama sinte dunie, kedue sinte akerat. Ike sinte dunie kite bersiangon, ke sinte akerat bersikeberen. Kati asal sine sawah perkeberen, tapi berikot beri sendiri e. Urum belo si sara rilah, kapur sapalit, bako sagising, pinang semelah. Beriringen urum peri e si sara patah. Ge kene hana kene peri e, ini perkeberen si polan. Nge narin dunie, nge narin akerat. Ke gere muhali rum seli, polok rum liki, barang kune rempak sama ke rum kite melaksanan si opat perkara. Mera kami beles rum peri sara patah, rum cerak si roa kelimah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke gere muhali rum seli, ke gere polok rum liki. Meneri dahan rupe ke kami roa rum tulu, opat rum lime, melaksanan si opat perkara. Pertama kite mandi, kedue kite kapanan, ketige kite semiangen, keopat kite kuburen. Ike mandi mayet, Tengku Reje, ke gere salah, mandi jenazah terbagi due. Mandi pertama ya mandi bakar, menghilang kotoran seluruh anggota. Terus bersiwak sugi tige kali sampai ku telinge. Bersiwak sugi, Tengku Reje, rum kain putih, wajib bersih bagin istinja. Sekali nge bersih, nge kite menye mandi mayet, one kite lapat nawaitu ghusla. Terus nye aih sembilan berturut-turut tige kali tige. Nge mari ari aih kite kapanan, kite kapanan nge mari ari aih, sunet putih kapan 4 hasta. Terus nye berlanjut kite bungkus berkapur barus nurut semestinya. Gere nguk barang semprot minyak ari wan ni botol, ke campur alkohol kite berdosa. Wajib ketige kite semiangen, tulu barisen sap pertama. Bagi kaum ibu sap berat ku kiri, ke bagi laki-laki berat ku kepala. Opat takbir semiang mayet, rukuk sujud one gi ara. Betul. Takbir pertama kite baca Fatihah, Alhamdulillah, terus selanjutnya. Takbir kedue berselawat kite ku Nabi, Allahumma salli ala sayyidina. Takbir ketige, Allahummaghfir lahu, ike kaum ibu, Allahummaghfir laha. Takbir keopat, takbir perhabisen, one kite lapatan Allahumma la tahrimna. Salam ku kuen, salam ku kiri, langsung kite iringi rum mendoa. Allahumma bihaqqil Fatihah i'tiq riqabana wa riqaba. Selese salatan kite niro ijin ku kaum muslimin, kite upacara. Kadang ara lebih, kadang ara kurang, utang piutang kadang kahe ara. Ke ara piutang-piutang ni kaum ibu, mari malam pitu ade kaum bapa. Wajib keopat kite kuburen, i pemakaman kite mendoa. Ke doa sesereng Allahumma inni, jemaah rami Allahumma inna. Mari pemakaman kite ulak ku umah, salat hadiah kite bersama. Nge salat hadiah kite murum-murum, wa ilahukum ayat pertama. Nge murum-murum salat hadiah, ayat ken surah Alhakumut Takasur. Salam ku kuen, salam ku kiri, nye kite iringi rum mendoa. Allahumma inna salatana hazihi salata. Ya. Berijin, terima kasih Tengku Bedul atas tausiah, ya.